Hello, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve le. Video chi ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ngaˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5, kaˇ naˉ ehˉ 13, kaˇ naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ, mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ mehˬ la hpehꞈ tuˬ le? Aˉ lehꞈ oˇ ve awˬ bon maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, shu yuˬ baˬ leh chaw yaˇ naˆ toˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Aˉ lehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'a leh, ngaˬ hui teˇ yehˬ le le cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Ngaˬ yehˬ awˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Aˉ lehꞈ hkaw kaꞈ cawˬ, aˉ lehꞈ meu-e kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o, aˉ lehꞈ awˬ g'uiˬ te-a ve kaꞈ cawˬ le. Aˉ lehꞈ awˬ g'uiˬ ngaˇ g'uiˬ te-a ve oˇ hk'e te kaꞈ aˉ lehꞈ mehˬ ve naˉ. Aˬ ma pa taw leh aˉ lehꞈ chi awˬ bon cawˬ ve le k'oˆ law k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˉ lehꞈ chi awˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ ma awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ ca heuˆ-e leh, ca naˬ-e leh, ca hk'aw-e puiˉ law k'o naˉ, suhˍ tawˆ la chi hk'e te laˇ k'o, ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ ngaˬ dawˇ nawˇ le. Ngaˬ laꞈ sheh hkawˍ baꞈ leh aˉ htawꞈ tawˆ keu laˇ ve naˉ. Ngaˬ laꞈ sheh hkawˍ baꞈ leh aˉ htawꞈ tawˆ keu laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, hkehˇ hk'aw iˉ kaˆ lehˬ te-a leh aˉ lehꞈ hkaˆ keu-a leh g'a tiꞈ piˇ ve le. Iˉ kaˆ hk'aw hk'e te tiꞈ piˇ-a k'o hk'e leh, awˬ hpfuhˇ ma teˇ g'uiˬ kaꞈ suh-e ve law le. Awˬ hpfuhˇ ma teˇ g'uiˬ kaꞈ suh-e ve. Hk'e k'o, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o hk'e leh, aˉ lehꞈ chi awˬ ngaˬ hui hehˆ puiˉ hk'aw k'ai shaˍ bawˆ ngaˇ hkaˆ maˇ k'oˆ naˉ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ aˉ lehꞈ yoˬ le. Aˉ lehꞈ maˇ pfuhˇ k'ai k'o, aˉ hpeꞈ maˇ pfuhˇ k'ai teˇ awˬ pa haˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ lehꞈ maˇ pfuhˇ k'ai law k'o lehˬ le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, aˉ lehꞈ a yiˇ maˇ uiˍ ceˇ. Shu dawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o, shu htiꞈ a yiˇ uiˍ ve k'o, chaw mawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Heh hk'aw k'ai shaˍ bawˆ-e maˇ k'oˆ, heh hk'aw gaˬ-oˬ kaꞈ shu htiꞈ leuˉ-a law k'o lehˬ, k'awꞈ la leh shu htiꞈ g'a k'awꞈ yuˬ la ve ceˇ le. Awˬ leuˉ-a ve teˇ k'o pa haˉ maˇ cawˬ naˉ. Awˬ leuˉ-a ve k'o hk'e leh awˬ maˇ caˇ g'a hpehꞈ k'o, yaꞈ k'o leh shu maˇ dawˬ k'o maˇ hpehꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ naꞈ chi awˬ hk'e leh, aˉ lehꞈ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˉ lehꞈ chi awˬ yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'e le naˉ, ngaˬ hui shaˍ bawˆ ngaˇ hkaˆ k'o kaꞈ aˉ lehꞈ g'a pfuhˇ k'ai ve, ngaˇ hkaˆ g'a laˇ k'o ngaˇ hk'a dehꞈ hpiꞈ-a leh ngaˇ hk'ehˇ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ yuˬ baˬ leh hk'a dehꞈ tsuhˇ baˬ leh aˉ lehꞈ hkaˆ hawˆ-a leh, mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o aˉ dehˉ k'oˍ hk'aw hk'a dehꞈ te doˆ-a k'o hk'e leh, hawˉ hui aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o mehˬ daꞈ jeuˬ teˇ shiˉ ma kaꞈ hk'e te doˆ teh-a g'a ve le. Peu laˬ htaˇ awˬ hk'e leh tuˇ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve leh, tuˇ yehˬ cawˬ k'oˆ kaꞈ aˉ lehꞈ hawˆ-a leh te teh-a ve leh, a ciˉ mehˬ ve naˉ, tuˇ yehˬ hk'aw doˆ teh ve kehˉ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, aˉ lehꞈ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ to chi awˬ aˉ lehꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Aˉ lehꞈ chi awˬ maˇ mehˬ-a laˇ k'o hk'e leh, shu g'awˆ baˬ ve k'o naˉ, shu g'awˆ baˬ, g'awˆ baˬ ve hk'oˆ kaꞈ k'o, shu k'awꞈ naˆ toˇ ve k'oˆ taˍ ve law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˉ lehꞈ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ to chi awˬ aˉ lehꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ to chi awˬ bon maˇ cawˬ leh, awˬ bon maˇ cawˬ ve kanˉ tiˉ te law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e awˬ k'ai kaꞈ shu maˇ haꞈ yuˬ laˇ le. Saˉ hkiˆ chi suhˉ hkanˍ gaˇ ve le. Ngaˬ awˬ to peu laˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ chawˇ chi ve teˇ g'aˇ geh ca geuˆ gaˇ k'o naˉ, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa awˬ e mehˆ hpfuhˇ aꞈ nyi aꞈ nyi k'o hk'e leh, nawˬ tiꞈ-e k'ai ve, maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve hk'e le k'ai ve naˉ, shu kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve, chi teˇ yehˬ kaꞈ maˇ la tcuh gaˇ ve, yawˇ yaˇ shiˍ k'o, yawˇ yaˇ paˍ shiˍ k'o, maˇ daꞈ maˇ na ve teˇ te k'ai k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve le, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu maˇ g'a g'awˆ baˬ tuˬ, shu maˇ g'a nyi bawˬ tuˬ, shu maˇ g'a naˆ toˇ tuˬ, naˆ toˇ ceh ma naˆ cuˇ la ve le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ te ve taˇ heˆ, awˬ htaꞈ hpawˆ ceh nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve le naˍ, hk'aˬ hk'e k'oˆ-a te ve la, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e awˬ k'ai te ve naˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ aˉ lehꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ peꞈ laˇ ve le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'aw lo peu la taˍ ve Yaˇ hpu htaꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ tehꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ aˉ lehꞈ pehꞈ k'ai-oˬ ve k'oˆ naˉ, ngaˬ hui chaw yaˇ mehˆ hk'oˆ awˬ k'o, chaw yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ shu nyi ma ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ pehꞈ jaˇ-oˬ ve naˉ, pehꞈ jaˇ-oˬ, maˇ kaꞈ maˇ mehˬ-oˬ ve, shu a shu kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve, g'awˆ baˬ laˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve lawˬ le, ngaˬ geh la-oˆ ceˇ, ngaˬ geh k'awꞈ la. 1 Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1, kaˇ naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ hto piˇ ve law k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ leh, yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Aˉ lehꞈ maˇ mehˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ve kaꞈ aˉ lehꞈ k'awꞈ mehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve naˉ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve shu kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve, suh-oˬ ve chaw, chaw suh-oˬ ve hk'e le naˉ, chaw chi awˬ hk'e le awˬ suh laˇ k'o, a shu htaꞈ taˆ piˇ kaꞈ a shu kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ kawˆ ve le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ lehˬ, suh-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Pehˆ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw hk'awꞈ nawˉ, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw chi, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve law k'o, yawˇ k'awꞈ piˍ paˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve law le. Yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo chi maˇ ceh, awˬ yanˇ yuˬ-a shaꞈ le. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, awˬ bon jaˇ.